Buenos días. Buenos días. Sumak punllaguta charipaychik, tukuylla tayta mamakuna, imanashta kapankichik? Kaypi chayanakupanchik kay inauguración Escuela de Parteras nishkaguman, mashikuna. Kaypimi rikuripanchik imashinami shuk shuk mashikuna kallarishpa kagripan kay punllakuna ña inauguración Escuela de Parteras nishkaguta. Allpa mamita Maricita karakuy, allpa mamitami mari kawsanchik, tukuylla mayor kashpa, wawa kashpa tukuy ñukanchik kawsayta charipanchik. Allpa mamita mari ashtaka ñukanchikta mantienen, ashtaka ñukanchikman karan murukunatapash, tantakunatapash, chay kashkamanta kushikupani, sumak allpa mamitalla, sumak allpa taytitulla, kawsaymanta kanta charishkamanta, sumak hawa pacha taytalla, kay allpa pachapi ñukanchikwan pakta kawsay. Tayta ñukanchikman pay Jesustapash ñukanchik María minkachishpa kay pachaman ñukanchikta kishpichichun, ñukanchikman ayudachun, ñukanchikman bendición María wiñachishka kan. Chay kashkamanta kayta nishpa mañakupani. Tukuy kaypi kashka ayllukuna, familiakuna, kankuna tukuy mari kay kawsayta charipanchik. Pay nipani, chashna kachun. Uyanakuparkanchik sumak rimaykunata shuk paya mamakumanta, chaypash kashnakunata sumaklla wiñachishpa kanan. Felicitaciones. Algunos compañeros ya saben cómo coger la energía, están contentos, alzan la mano, están contentos. Aquí están los cuatro elementos. Parece que no vemos, pero ya entra aire, ya está Padre Sol, aquí tenemos, estamos dentro de la tierra, aquí está agüita. Shina kaymanta ñukanchikmantaka kunanka kunkurishpa mañaripani, ashtawanpacha kikinkuna yachakukkuna muyumushpa kunkuripashunchik, kunkurishpa mañashpa yachaykuna. Kanka hawata yaykushpa, ukuman rikushkanki, limpiashpa sakikunki. Nali samaykunaka sapalli limpiashpa, alli samayman tikrachinki. Kikinllamari ushay warmi kanki. Kikinlla limpiadora warmi kanki. Mapayashkaka limpiashpa sakikunki, wayra mamitalla. Imamari minkashpa sakini. Imari cuidashpa charipanki. Ushashka maypi rupachikukpipash chiriyachishpa, ña kutin munaylla, kushilla shunkumanta sakikupankika. Shina charipanki kutinllata. Nali shunkukuna tiyakukpipash kikinlla limpiashpa charipanki. Ushashka puka yakupipash limpiashpa sakipanki allikuna. Kanka maypika kuna sakanki. Kanka hawa hawa, kuna limpiashpa, kumanta tirashpa, mata ninki. Maypi yakupikunata upipa, chaykunata charishpa kawsanchik. Mamitawanmari hampi yakuta rurashpa upyashpa kawsanchik. Ashtakamari sano kawsanchik, mama, kushilla kawsanchik. Shinallata ñukanchik wawakuna kuytsakunatapash yachachishpa punlla hampishpa katinkapanki. Rikushpa kanakupanchik kaypi imashinami shuk uchilla ceremoniaguta shinashpa kanakun. Kaygupi ña kutin kay Escuela de Parteras punllagupi inauguracionkunata rikunakupanchik, kunan pachagu kay inauguracionguta shinashpa kanakupan, shuk ceremoniaguwan kaygunapi kallarinakun. Kaypi ña kutin kushnichita kushnichikrin golpegutallata. Kaypi rikunakupanchik kay Cotacachi llaktagupi imashinami kay Escuela de Partería nishkatami ña kay pachagunapi inaugurashpa kanakupanakun, mashikuna. Muy buenos días, buenas tardes, buenas noches, a la hora que vean esta transmisión en vivo. Estamos aquí presentes en la ceremonia, el ritual de inauguración de la Escuela de Partería aquí en Cotacachi, Imbabura, Ecuador. Amigos, amigas, desde donde nos ven, espero nos ayuden compartiendo la transmisión. Kushnichi pachagunapi shuk pachagunata rikunakupanchik, mashikuna. Kaypimi kay humowan, kushni nipanchik nachu, chaykunapimi chashnagutapash ima na allikunatapash wayrawan apashpa kachun shinashpa kanakupan, mashikuna. Kupanchik kay Cotacachi kitigupi. Kay Ecuador mama llaktamanta ña kashnakunataka rikuchishpa kanakupanchik. Kay kunan pachagumi inauguración de Escuela de Partería. Kashna ritualkunawan kallarishpa kanakupanakun. Kaypika sumaklla allichishpa sumak pacha kapanka shuk tiya, kuytsakuna, mamakunapash yachakushpa kachun kay partería nishkakunata kachun. Nuevamente, saludos a todos quienes nos están siguiendo a través de la señal de YouTube, también a través de Facebook, quienes nos están siguiendo en el canal APAK Otavalo y en el Facebook APAK TV. Hoy estamos aquí en la inauguración de la Escuela de Partería que se está, más bien dicho, llevando a cabo, ¿no? Con un ritual tal de sanación, de espiritualidad, kushnichi. Estamos viendo atrás el kushnichi que decimos, ¿no? Con ese humo para que se lleve todas las malas energías que están con nosotros. Así se vaya en el aire con el humo, la limpieza. Estamos viendo desde Cotacachi, Imbabura, Ecuador, cómo se realiza lo que es la inauguración de la Escuela de Partería, llevada a cabo más que todo por Mujeres de UNORCAC y el Centro de Sabiduría también de la misma UNORCAC, Mujeres de Sanación, si mal no recuerdo. Recuerden que estamos transmitiendo en simultáneo, tanto en nuestro canal de YouTube APAK Otavalo y en nuestro canal de Facebook, nuestra página de Facebook APAK TV. Espero puedan seguir compartiendo, denle me gusta, denle like, me encanta, apóyennos compartiendo la transmisión, que eso es como aplausos para nosotros, ¿no? Katipanchik mashikukuna, imashinata nikuparkani, kaypi kapanchik kay inauguración Escuela de Partería nishkakupi, nachu, kunan pachakuta rikunakupanchik, imashinami kallarishpa kanakupakun, shuk ritualwan ninakupanchik, nachu, gulpi kaypi presentekunawan, imashinami chashna kushnichikuta shinanakun kaykunapika. Yachak mashikukuna, shuk mamakuwanpish katishpa, katishpa kapan, mashikukuna. Imanallata kapankichik, maymanta, maymanta rikunakupankichik, desde dónde nos ven, desde dónde están conectados a la señal tanto de YouTube APAK Otavalo, también el canal, la página de Facebook APAK TV. Saludos a todos quienes nos están siguiendo. Buenos días. Amigos quienes nos están siguiendo, recuerden, estaré leyendo sus comentarios en esta ocasión en especial por el canal de YouTube APAK Otavalo, así que pueden ir a YouTube, dejar sus comentarios, dejar sus inquietudes para transmitirlas por acá también. Recuerden, vayan al canal de YouTube APAK Otavalo, en donde estaré leyendo sus comentarios, sugerencias e inquietudes. Nosotros estamos transmitiendo en vivo desde lo que es el Jambi Mascari en Cotacachi, Ecuador. Shuk mashikunapash, wawakunapash kimirishpa kapan kay kushnichikukunata chaskishpa, chaskishpa kankapak kay pachakunapi, nachu. Imanallata kapankichik, mashikuna, yuyachipanchik kaypika ishkay señalpimi transmitinakupanchik, kaypika YouTube APAK Otavalo canal nishkapi, chashnallatak kay Facebook APAK TVpi. Killkapankichik kay YouTubepimi killkakatishpa kapasha kikinpa killkashkakunata. Recuerden, amigos, estamos transmitiendo en simultáneo tanto por el canal de YouTube APAK Otavalo y por nuestra página de Facebook APAK TV. Estaré leyendo sus comentarios, preguntas, inquietudes aquí, lo que es en el canal de YouTube APAK Otavalo. Ahí estaré leyendo sus comentarios. Vayan, migren al canal de YouTube también si quieren dejar sus saludos, observaciones o desde dónde nos están viendo. Recuerden, esto es una transmisión en simultáneo de APAK TV y APAK Otavalo, tanto en YouTube y en Facebook. Desde donde nos siguen, desde donde nos siguen, recuerden, estaré leyendo sus comentarios en la transmisión en vivo de APAK Otavalo en el canal de YouTube. Esto es todo. Recuerden, amigos, esta es una transmisión en simultáneo, tanto por el canal de YouTube APAK Otavalo y por nuestra página de Facebook APAK TV. Recuerden, dejen sus comentarios en la señal del canal de YouTube APAK Otavalo, que por ahí estaré leyendo sus comentarios. Compartan, denle like, denle me gusta y síganos, que así también nosotros podemos seguir realizando nuestra labor comunitaria en medio de comunicación comunitario APAK TV desde Otavalo para el mundo. Imanallata kapankichik, mashikuna, kay pachakukunapi rikunakupanchik imashinami ishkay canalkupi yallichinakupanchik, nachu, ñukanchikpa YouTube nishkapi APAK Otavalo, chashnallata Facebook pankapi APAK TV pankakunapi, chaykunapimi yallichinakupanchik kay inauguración de Escuela de Parterías kay Cotacachi kitikumanta, mashikuna. Imanashta kapankichik? Maymanta maymanta rikunakupankichik, mashikuna? Buenos días. Unas preguntitas, porfis. Kaykupi rimakripanchik shuk pushak mashikukunata, kashnami kay proyectokunata ñawpaman apanapak. Téngale nomás, por favor. Buenos días. Dígame su nombre y qué actividad es la que hoy estamos viendo. Muy buenos días a todos los televidentes de APAK TV, de APAK, sobre todo que nos acompañen en este día. Kichwa primero. Ari, chun pues. Ñuka shutimi kapan Martha Arotingo, ñukami kapani katikushpa kay Hampi Warmikuna, Consejo de Salud Ancestral nishkata, kay UNORCAC, Unión de Organizaciones Campesinas Indígenas de Cotacachi. Kay punllapimi ruranakupanchik kay kallari yachachik pakarichik mamakunata, mushuk pakarichik mamakunaman yachachishpa kakripanchik. Entonces, kay Cotacachi llakta ukupi kawsak kuytsa tiyakuna. Kaykunapika ña mashna kuytsa tiyakuna o kariyukunapi ñachu inscribirishka kapan kay escuelapi? Kaypika 60kuta chariparkanchik, shinapash shuk shuk llaktakunamanta, shuk shuk markakunamanta killkamushkarka, chayka ña kutin kay Ecuador mamallaktamantapash llukshishka ladokunamanta kapashkarka. Chaymanta kaypi akllarishpaka ñukanchik Cotacachi kitillipika ñami kapashkarka 33, chaymantami akllarishpa ña rikushpa ima ministirikunata, shukkunaka mana llakta ukupi kawsakkuna, shukkunaka ña kutin yachakuk wasikunapi kashkakunami kaparka, chayka ña chaykunata rikushpami, shukkunaka mana pachakunata charinchik nishkakuna kapashkarka. Chaykunata rikushpami akllarishpa kaparkanchik, puchukashpa kaparkanchik kay ñukanchik nishpaka tapuykunawan, chay tapuykunawan puchukashpami ña kunanka, ña cupoku niparkanchikmi 20kupa kay yachakuy kallaripi kankapak. Kunankumi charishpa kapanchik, 24man sakirishpa kaparkanchik ña. Entonces, paykunami ña kunan kay punllapika ña kallarishpa kakripan, ña kay martes kallarimantaka ña kallarishpa kakripan yachakuykunawan. Kay yachakuykunawanka mashna pachakutatak parakripan golpe procesopika? Kimsa watami parakripan kay yachakuykunawan. Kaykunapika imashina, nachu, universidad layakunapi, escuelakunapi certificadokunata kukripankichu? Imashinami niparkanchik, kayka ñukanchik organización UNORCAC ukumantami, paykunami avaltaka kushpa kakripan o certificado nishpa kakripanchik. Paykunami kay procesotaka alli nishpa kanakupan, shinallatak Comité Central de Mujeres y Consejo de Salud Ancestral Hampi Warmikuna. Ña kutin kay shuk proceso, nachu, kimsa wata nipanki, nachu, ña ashtawan ñawpakuman shuk inscripcionkunapash paskarishpa ripankachu? Kunanka kay escuela, kay, bueno, escuela de formación parteraskunapaka kay kallaripi kakripanchik, chaymantaka rikushpa kakripanchik, shuk yachakuykunatami paskashpa kakripanchik, kay ashtawan wiñashpa kakripachun, imashti, shinchiyarishpa kankapak ñukanchikpak yachakuykuna, ñukanchikpaka punta punta, waranka waranka washakuna ña sakirishkakunataka ama chinkachishpa kankapak. Ashtawanka piwanpash contactarinkapak munakpika, maykan paginapitak contactarinalla o ima numerowantak contactarina kapan? Ñuka kunankuka responsable kapani kay, nishpaka, kay ñawpaman apankapak. Ñukapak yupaykunami kapan 099 8 19 54 66. Chay yupaykunaman ima ministitapash ministishpapash kayayta ushapankichik. Ya, pay, mashi. Pita inscribirishka pipash kaypichu? Shuk, a ver, vamos a ver. APAK, Runa Estéreo y shukkunapash kaypi kapan. Y shinallata kaypi compañera partera mamakuna, compañera yachakuk mashikuna y shuk shuk mashikupashkakunamanta. Sumakta kushikushka kapanchik ñuka partimanta como Comité Central de Mujerespa pushak kashkamanta. Y yuyari. Yo le voy preguntando. Ñukanchik kay tantanakuytaka, a ver, imashina, 25 añostami charinchik. 96. Como guste, en español o en quichua, no hay problema, ¿no? Buenos días, dígame su nombre y de qué comunidad es, por favor. Buenos días, mi nombre es Aida Gladys Campbell Blanchín. Soy de la comunidad del Cercado. Usted está inscrita, ¿no?, en esta escuela de partería. Así es, estoy inscrita aquí en la escuela de partería. ¿Qué le incentivó para entrar a esta escuela? Lo que me ha gustado de esto es, más que todo, poder fortalecer esto. Doy esto, también he puesto en parte esto para aprender, es por mi abuelita. Me gusta mucho porque también en la comunidad de Cercado estas cosas ya se van perdiendo. Entonces me gustaría mucho poder dar a conocer esto y aprender y hacerles, enseñarles también a las jóvenes que hay en la comunidad. ¿De su comunidad es la única que se ha inscrito o hay más personas que han ingresado, han podido ingresar? De mi comunidad de Cercado se han inscrito con dos personas, le veo hasta ahorita. Ajá. ¿Y cuál fue el proceso de inscripción? ¿Qué nomás tuvo que realizar para ser aceptada en la escuela, no? Ya, lo que primero hice fue, vi unos videos en internet, entonces vi unas publicaciones que habían sobre este proyecto. Entonces me interesó mucho porque desde pequeña me he interesado demasiado, pero no he podido tener la oportunidad de poder participar. Entonces me fui a contactarme con la compañera y le dije que si es que me puedo unir a este proyecto. Entonces hace un mes atrás ya dejé, o sea, esto. Entonces por eso es que la compañera me llamó, me dijo que ya estoy seleccionada, que venga a la entrevista. Entonces muy orgullosa de todo esto. O un mensaje para que los jóvenes también aprovechen estos espacios y, como bien decía usted, nos vayan fortaleciendo los conocimientos ancestrales dentro de las comunidades, por favor. A ver, primeramente, comunicarle a los jóvenes, ¿no? A las señoritas también de mi comunidad de Cercado, invitarles a todos y todas, todas las chicas y todos los chicos también, que sean partícipes, que aprovechen este momento, que aprovechen estos momentos que ellos son jóvenes. Tenemos que tratar de aprovechar, ya que nos llegan oportunidades y algo que a veces no las sabemos aprovechar. Entonces tenemos que aprovechar como jóvenes, tratar de aprender muchas cosas, de tratar de enseñar, no solo de aprender, sino también de poder enseñar a las demás personas. Entonces mi mensaje sería que nosotros pusiéramos más de nuestra parte para poder fortalecer nuestra cultura, lo que es nuestra identidad, que no se pierda. Ya, nuevamente, su nombre y de qué comunidad era, por favor. Mi nombre es Aida Gladys Caranqui Lanchi, soy de la comunidad del Cercado. Muchas gracias. Chashnami napanchik shuk shuk mashikukunapish imashinami yaykushka kapan kay escuela ukuman, nachu? Chashnami paykunapish ñukanchikpa kawsaykunata, ñukanchikpa yuyaykunata ashtawan sumakyachinkapa, ashtawan shinchiyachinkapami yaykushkanchik nipan kay kuytsa tiyakukunapish kay Cercado comunidadkunapi. Kunanku ashakuta uyaripashunchik mashi Magdalena Fuerezta, kay pushak kay UNORCAC ukumanta. Ñukanchik runa gentepa kawsay watakunamantami partera yachay, hampi ñukanchik planta hawa yachayka tiyapashka. Sino que tantanakushpa ashtawan ñukanchikpa kawsayta parlarishpa ashtawan shinchi tukunkapa, ñukanchik autoridadkuna maltratakukpika, ñukanchik kamachikunapi mana allita churakukpika, shinchiyashpa ñukanchik yuyaykunata churashpa rinakunamanta ashtawankari tantarishpa shamushkanchik. Shinapash llakikunaman rikunakunchik. Kikinkuna rikuparkankichik kay unkuy shamukpika imata pasarka. Puntakunaka mama parterakunatapash como ladoman churashpa, pi ima hampi plantakutapash ladoman churashpa, sarushpa, mayta kay yakutaka upyakusha, chay ima kashpa, chufyasha ima nishpa kuytsa wamrakuna imakarin shamun karka. Farmaciaman rishpa pastillata rantishpalla ña chaywan alli tukunchik yuyashpa karkanchik. Cambiarkanchik ashtaka ashtakata. Shinapash kay pandemia unkuy shamushpami kutin shinchiyachin ñukanchik pampa hampita, ñukanchikpa yachayta, tapurinata, imatata karanki, kashnami kan nishpa tapushpapash kallarirkanchik, mashikukuna. Chaymi shuk partepika allimi kashka pandemia, shuk partepika llakimi kashka pandemia. Wañuykuna tawka, mashikukuna, antes Cotacachipi na tawka wañuykuna tiyapashkachu. Shinapash shuk lado llaktakunapika ninanta wañuykuna tiyashka, mashikukuna. Chaymantami kushikunchik y kaypi kapan ñukanchik parterakuna, a lo mejor na gulpi kaypi kapanchu. Pero kunanka paykunami ñukanchikpa kati kuytsakunapaka yachachik mashikuna kakrikun. Y paykunami yachachishpa kapachun munapanchik, chaymantami kushikupanchik kaypi shamushpa kumpashka kashkamanta. Agradecer a todas las autoridades aquí presentes, por acompañarnos en este evento que para nosotros es muy importante. Como Comité Central de Mujeres UNORCAC, siempre hemos estado preocupados de la salud de nuestras comunidades, de que nuestros conocimientos no se pierdan. Como decía, la experiencia de organización de mujeres en tema de salud es hace 25 años, en donde cada compañera tenía su sabiduría, pero muy oculta, en sus casas. Y cuando atendían también decían: "No avisarás, porque las autoridades pueden llevar preso, porque nosotros no estamos autorizados a dar ese servicio dentro de la comunidad". Y por eso decía, gracias a la Claudia, a la doctora Claudia que está presente, inició con Médicos Sin Fronteras apoyándonos a fortalecer el tema organizativo y también de conocimiento ancestral. Y ella dejó el proyecto, pero ahora está como voluntariado acompañándonos acá. Y eso creo que es muy importante, de que siga acompañándonos. Ya tiene su jubilación, pero está con nosotros. Nos ha ayudado a fortalecer el tema de medicina. Aquí están nuestras parteras, que la organización fue organizando, haciendo intercambios de conocimientos, no solo aquí en el cantón, en la provincia, a nivel nacional y a nivel internacional. Son compañeras que fueron desde la organización formándose, aprendiendo otras experiencias, y ahora cada vez más también hay otras jóvenes que van con ese interés, y eso es un gusto para nosotros como mujeres, como Comité Central de Mujeres. Y también agradecer a todas las instituciones que siempre están dando la mano, acompañándonos, que nos motiva a seguir organizando. Hay también mucha gente que a veces nos quieren dividir, y nosotros como organización siempre estamos tratando de seguir uniendo cada vez más. Por nuestras compañeras mujeres, por las comunidades estamos presentes, y que nuestra medicina ancestral no tiene que terminar ni morir, sino ir fortaleciendo día a día, que los jóvenes tienen que ir aprendiendo. Porque la medicina occidental, ¿de dónde sale? De las plantas medicinales sale. Y entonces, ¿por qué no tenemos que ir valorando nuestras plantas? Y eso decía, la farmacia está en nuestra casa, en nuestras chacras, en nuestras zanjas. Eso es nuestra farmacia, en nuestros montes, en nuestra naturaleza. Sin embargo, hay empresas transnacionales que quieren hacer minería y terminar todo ese recurso natural. Y por eso siempre la lucha de las mujeres es no a la minería, sí a nuestra agua, sí a la Pachamama, sí al aire limpio, y que sí nuestra medicina siga adelante. Que nuestros conocimientos cada día vayan fortaleciendo. Así que muchas gracias de corazón a todos y todas en esta mañana que ustedes están presentes. Agradecemos las palabras de la compañera Magdalena Fuerez, presidenta del Comité de Mujeres de UNORCAC, por dar la bienvenida a este evento. Ya, a continuación tenemos la intervención de la compañera Zoilita, mama partera, quien nos va a expresar sobre la importancia de la formación de estas nuevas parteras. La mama Zoilita es una de las parteras más antiguas de acá, de la organización de Hampi Warmikuna. De igual manera es parte de la directiva de Hampi Warmikuna, del Consejo de Salud Hampi Warmikuna. Shinaka, mama Zoilita, kayman shimirimushpa kapay, asha shimita riksichiway. Kay agradecipanchik puntamanta yachakushka, yachakushkapan, mama partera mama Zoilita nipanchik. Kayman shamushka tukuylla. Kunan imashnami kay ceremonia kapan, kay ceremonia historiami kapan, kaykunata kanachimachikanchik tukuylla, pero ñukanchik ashtakata yachakushpa, ashtakata luchashpa, imashti trabajokunatapish kashpa, chay perdishpa, ashtakatapacha, y tukuy tukuyta perdishpami kaypika luchamushkanchik, pudishkanchik. Kay partepika shinchimi kan, mushuk parterakunaka mushi katita ushashpaka ushapanka, ñukanchikka pasanita illakpipash ima granokutallapish hapishpami llukshimun kashkanchik, chay tukuy watata, chay tukuyta y ashtakatapacha purimushkanchik, yachamushkanchik, shinallatak comunidadkunata ayudankapak, comunidadkunapika chay tukuy na valikunawan kuyaypa wawakuna kakpi ayudankapak ñukanchikka llukshipashkanchik. Shinallatak ñukanchik pobre gentekukunata, na charikkunataka ayudayta ayudanakushkanchik, na cobrashkanchikchu valishkata imaka. Shinallatak parto unkukkunapipash y hampi, y ministeriopipash shinallatak y unkuchinkapak kashpapash, y watachina, madreta watachina kashpapash chaykunapipash 5 dolarta cobrashkanchik, paykunallata voluntadwan kukpi 10 dolarta hapishkanchik. Na ushashka valirishkanchikchu, allikutapacha chayka Tayta Dios ñukanchikta ayudakpi paykunapa unkukkunaka alli tukushpa katipan. Chay alli tukushkakunamanta kushikushpa paykunami rikupan, nipanlla alli tukurkani nishpa kushikun. Shinallatak comunidadkunapi kusa warmikuna piñanakushka kan, y wawakuta charikpipash na respetan. Shinallatak makaytapish makashkakuna kan. Chaykunapi kanchik parterakunaka chaykarinpi alli consejokuta kushpa, kusanti warminti consejokuta kushpa ama igualarinakuchun. Y kusapash respetachun. Kunanpika kusapash, kusapa punllakunaka na fácil makakkunallaka na kanchu. Kunanpika chaypi respetashpa warmikunataka kuyashpa charina kan. Y warmipash wakinpika millayanakunchik, warmikunapash chaykarinpash Diosta mañashpa pacienciakuwan kusa warmika purinakuna kan, rimana kan. Karikunapash, kusakunapash charinmi chaki maki tukuyta, trabajankapak tukuyta charin. Shinallata warmikuna valikpika, warmikuna parto kakpipash, yanka na valishka kakpipash, takshachin, yanushpa sakin. Shinallatak ima hampiku kakpi, ima kakpipash paykuna na tinishpapash rogashpa kan. Chashnakunapi ayudanchik, na ushashkamika cobrapanchikchu, asha asha uchillashna cobrashpa kanchik. Único Dios ñukanchikta ayudakpi purinakupanchik. Shinallatak kay organizarishkakunaka ashta puntakunamantaka kuyaylla katimunakushpata waklishkapash kanchik, llakchurishkapash kanchik, chaypika na shinachu kana kapanchik, tukuyllallatak shuklla yuyaywan, chaykarinpi shuk makilla, shuk yuyaylla ninakupan. Chayka chashnami kana kapanchik, allikuta pensarishpa, maymanta proyectokuna llukshimukpipash, tantanakushpa, allikuta parlarishpa, chaykarinpash, ima llukshimukpipash igual kana kanchik. Chaymi Dioska ayudan, chaymi Tayta Dios bendician tukuyta. Kay pacientekunapipash, kay organizashkakunapipash, tukuypi ñawpaman rina kan, tukuylla warmikuna, tukuylla karikunami, tukuyllami yachakkuna kanchik, intindinchik, uyanchik, y ushayta charinchikmari, tukuylla. Na shuklla imaka kanchikchu, yachak shuklla imaka na kanchikchu, tukuyta riksikka na kanchikchu. Chaymanta tukuylla tantanakushpa, allikutapacha parlarishpa, una sola shuklla yuyaywan kashpaka, ñawpaman rita usharinlla. Shinallata kay ima proyecto llukshimukpipash, 45 comunidadta charinchik ninchik, pero chaypika tukuylla comunidadkunamanta warmikunaka shamushpa, yachakushpa ima kana kanchik, y puntakuna imaka, y tantanakushpa, tantanakushpa, shina ima purik kashkanchik. Chay tukuyta luchamushpa kashkanchik, pero kipa, ñukanchikpa kipa shamukkunaka nishkami kan, ñuka ashtakata uyashkani. Y pasajekunata na kunchu, pasajepash illakmi kanchik, wasipi trabajokunatapash na, chaykunata sakishpa, perdishpami purinakunchik. Killanayanmi ña na shamurinchik nishpa nishkakuna kan, chaymantaka ashtakami quedashkakunata rikuni na shamunchu. Ñukaka maski kayachikpika, willakpika, na willakpipash, shuk parlata uyashpaka shamunchik, ñukanchikkunaka na ladoman churashka kanchikchu, tukuyllami shamushpa, kaykunapika purinakushkanchik, como chaykarinchik autoridad warmikuna kanchik nikpikari, shinachari kanchik ñukanchik, chay warmikuna kanchik nishpaka purinakushkanchik, ima ocupado kashpapash, ima na vali ima kashpapash, pero Tayta Dios ayudakpika, sanomi kawsanakupanchik, tukuyllallata. Kay unkuykunapillami ashta chay tukuyta llakichishka karka, chaykunapipash, chaypa hampikunata tukuyta riksinchikka, chaykunawanpash ayudashpa kakpika, pipash comunidadkunapika na irkiyashkachu karka. Chaymantaka, kunan kaypika, tantanakushpa, organizarishpaka, shuklla yuyaywan purina kanchik, ima kakpipish parlarishpa ima kawsanakupashunchik, ñawpaman ritaka, runakunaka runakuna kanchik, warmikuna kanchik, trabajokunapipash, chaykarinpash tukuyta trabajashpami kawsapanchik. Tuta yanushka punllakunaka trabajashpami kawsapanchik, na yanka ima kawsanchikchu. Shinallatak warmikuna kuyaypa sufrinakukta rikushpapash, chay warmikunata tuta rishpa ima, chishikuna rishpa imami kusakunawan parejata tupashpaka, consejokukunata kushkanchik, como Tayta Dios imashna kawsayta kun, chashnallatak kawsana nishpa purishkanchik chaykunapika. Ashtakatami, y mushuk parterakunaka tukuy tukuyta yachakushpa, y shinallatak consejokunapi ima maypi kashpapash pakta kankapak, maypi kashpapash pakta yachakushpa, y ranti yachachishpa ima paykunataka, intindichishpa ima kashpami alli kanman. Wakin partera tukushpapash machaykunapi purinakun, kusata mana kasushka ima purinakun. Chaykunaka na allichu kan, allikuta purishpa ima, yachashpa ima allimi kan. Chaykunaka mushuk plantakuna, kay plantakunaka tukuy jiwakunami hampi kan, riksishpaka tukuy, tukuy jiwakuna hampi kan. Chaykunataka na riksimantaka palakunawan tikrachishpa llakichishpami, sakinashpaka rantita rantishkami purinakun. Chaykutalla nipani, shamushpa nipashami, Dios payta kuyashkaman. Una vez más, saludamos a los compañeros que nos acompañan de FENOCIN, el compañero Gary, Benito de Tierra de Hombres, Alfonsito Yagata, directiva de Hampi Warmikuna, de igual manera a Diego Perugachi, del vicepresidente de la UNORCAC, de las compañeras de Jambiri Pacha, compañero Oscar Santillán también, la compañera de Mujeres Sabias, Sabia Materna, compañera Magdalena Fueres, que es la presidenta del Comité de Mujeres de UNORCAC, también Yamela Gallegos, que es de la Cooperativa Santa Anita, Judy Flores, de la directiva de Hampi Warmikuna, de igual manera, Mama Zoilita Túquerres, que también es de la directiva de Hampi Warmikuna. Un poco para los no quichua hablantes, un poco para traducirles, Mama Zoilita Túquerres lo que ha manifestado es un poco indicar los retos a los que se enfrentan las compañeras que están en esta escuela de formación de partería. Ella lo que manifiesta es que es un camino de resistencia, de servicio a la comunidad, así como ellas y otras mamas han acompañado en todo este proceso de los saberes ancestrales y sobre todo de la medicina tradicional dentro de las comunidades. También lo que indica es que en todos estos conocimientos que van a adquirir en esta escuela de partería deberá ser al servicio de la comunidad de donde cada una de las compañeras que ya están seleccionadas para este curso de partería tienen como labor en dentro de la comunidad. Y también la importancia de que todos estos procesos, estos proyectos, estas actividades que nos encaminamos como organización sirvan también para sostener el proceso organizativo de la UNORCAC, del Comité de Mujeres UNORCAC, de Hampi Warmikuna. Ella lo que manifestaba, shuk yuyaylla, shuk makilla, una sola fuerza, un solo pensamiento, estar aquí para fortalecer los procesos organizativos, no para dividir, no para debilitarlos, sino más bien para fortalecer y que todo el tema del conocimiento y los saberes ancestrales sean una fortaleza dentro de las comunidades. Mama Zoilita también lo que había manifestado es que la labor de la partería, una labor muy poco reconocida, estigmatizada, cómo esto afecta también para las compañeras y cómo ellas han venido, sobre todo esas dificultades, han venido sosteniendo todos estos procesos. A veces, lo que decía incluso Mama, a veces sin paga alguna, a veces por un plato de comida, o a veces lo que decimos y mantenemos dentro de las comunidades, la reciprocidad. Si yo voy y asisto a un parto, la familia tiene también esa, responde con una reciprocidad, con un tema de un presente, de algo simbólico. También Mama Zoilita lo que había manifestado, la importancia de la familia dentro de todo este ritual del parto, la participación de los hombres, de la pareja, de los padres de los bebés. Entonces, cómo influye también el hecho de tener y promover una cultura de paz, de cómo esto de la violencia afecta a las parturientas, a las madres, a las mujeres embarazadas. Entonces, llama también a la conciencia, a que mantengamos unidas todas y todos, para que todo el tema de los saberes ancestrales, todo el tema de la partería se vaya fortaleciendo aún más con todos estos procesos. De igual manera, agradece a todos quienes han estado impulsando todos estos procesos, a la directiva de Hampi Warmikuna, Comité de Mujeres UNORCAC, y también a la organización mixta UNORCAC mismo, ¿no? Muchas gracias. Seguimos con la agenda, compañeras y compañeros. Asha shuk reconocimiento también chariripanchi, chaypaka kayachipanchi Mama Francisca Saavedra. Ya. Vamos a tener un pequeño reconocimiento a las mamas parteras que han resaltado en todo su trabajo y trayectoria de todo este proceso. Antes de eso, vamos a deleitarnos con un pequeño numerito musical. Para eso nos va a acompañar el Mashi Lenin Alvear. Así que, por favor. Ari, Mashi Lenin, kikintami ninakupanchi. Yo sí cambié el nombre. Kaypi asha takikukunata uyashpa kagripanchi, kay Mashi Lenin Alvearmi kaykupi sumakta takishpa kagripan, kaypi ashakuta shuyashpa kagripanchi. Kaypi ña takikukunata uyashpa kankapa, mashikukuna. Imanallata kapankichi, maymantata rikunakupankichi kay pachakunapi? Kaypi rikunakupanchi imashina kapan inauguración Escuela de Partería kay Cotacachi kitipi, kay Ecuador mama llaktapi, nachu. Makita waktapashunchik. Uyanakupanchik, sumakta uyanakupanchik mashi Lenin Alvear kaypi takishpa ashakuta sumakta uyachishpa kaparka, mashikukuna. Uyanakuparkanchik mashi Lenin Alvear shuk takikukunata, nachu? Kaytami segurapashkanchik tanto Hampi Warmikuna, shinallata Comité de Mujeres de UNORCAC asha charichinata, nachu? Y chaypaka kayachipanchik mashi Diego Perugachi como vicepresidente de UNORCAC. Y shinallata paymi asha karanakuta charipan mama Angelina Trujillo mamakunaman, nachu? Mama Angelina Trujillomi kapan Pirihuela ayllullaktamanta. Se va a realizar un reconocimiento a quienes han sido parteras desde hace un buen tiempo, ¿no? Desde el pueblo Imantag. Ñukanchik hampi hawa shina shinchichishpa. Se realiza un reconocimiento a lo que es la partera desde hace tiempos, ¿no? Mashi Diego Perugachi, vicepresidente de UNORCAC ukumantami, asha karanakutami rikuchipan mama Angelina Trujillo. Ñukamantaka achkatapacha kushirishpa, mama Angelina, pachapani, pagui shunkulla nipani. Kay ashallaku karayka na representapanchu chay tukuy llankashpa shamushka. Kikin kuytsa kashkamantapacha kay ñukanchik runa kawsayka, ñukanchik imashna wacharishpa kay pachaman chayakunakunapi imashna kakushpa, hampishpa, kiwakukunawan imapash, imashna chaypi achka wawakuna kikinpa makimanta chayamushka kashkataka, kaykuwanka imatapash na representaytaka na ushapanchikchu, paguirishpa kanakapanchu, pero shinapash uchilla presentekuta shinapanchik. Kay warmi tantanakuy ukumanta, UNORCAC ukumantapash pagui shunkulla nipani, y kikinpa kashna yachashkakukunatapash, shinallata kipa kuytsa wiñakkunamanpash chayachishpa charipankiman nishpa shuk mañaykuta shinapani, porque kunan kay pachakukunapika kaykunaka ashtawan chinkarishpa katinakushka. Churakuykukunapash, ñukanchikpa kichwa shimi rimarinakukunapash ña ashtawan urmarishpa katinakushka kapan. Pero shinapash, kikinkunaka shinchiyachishpa katinakupankichikra churakuykuna, yachachikukuna, kakuykukunaka achkapacha trabajo kapan. Y chay trabajokunataka usharikpikari ashtawan shuk, ashtawan alli reconocimientokunata charichi ushashpapash allipacha kapanman. Pero shinapash, aunque sea kaykuwan pagui nipani, y kikinpa yachaykukunaka ama kikinwan tiyarishpa kapachunka na munapanchikmanchu, sino que ashtawankari kaykukunaka wiñarishpa, shinchiyarishpa, katishpa, y chaykukunaka yuyaypi kipa punllakukunaman, kipa pachakukunamanpash kaypika kikinmanta chay yuyaykunataka charipanchik nishpa yuyaykunapash allimi kapanman yashpa yupaychani, pagui shunkulla nipani. Dios solo pague, shunkulla tukuy, shunkulla, Dios solo pague, shunkulla. Trabajaykuta ña na ushani, purikutapash na ushani. Kuyaypa kawsani, ñuka solitaku kidani. Shina kidana kashkani. Diosita mañani. Chayman ña ñuka churika ña kayakunmi nishpa, ña tuta kayawarka. Chay ña shamuni. Quizás purikuta ushashpa, charika, chaymi na ushani, shinapash tapukurkani, trabajakunchari nishpa tapukurkani. Chayna kani, shunkulla vidalla. Parlankapapash ña allku kani. Nima nishkata na yuyarini. Umakupash kuyushpa, ña pukakun, pukakun. Allpakukuna sarushpapash, allpakukunapash kuyurinakun, kuyurinakun. Na ushani, chaymi puritapash mana purini. Pagui shunkulla. Dios solo pague ñukamanta kapan, shunkulla shina kachipay. Kanakupa, nakupa kayku. Mama shina parlashpa purinakanchik. Shinallata kawsashpallata kayta mikupay nishpa mishkillakuta kankachun. Wañukpika rimushakpipash, kawsay llakishpaka kawsakpi shina karakpimi. Wañukpika rimushashkapash samaykullami chayan. Kawsashkakunami sabroso mikurin. Kawsashpallapash kaykuta mikupay mishkillaku nishpa kaykuta rikuchinakupanchik. De esta manera estamos haciendo la entrega de algunos alimentos también para nuestra mamá Angelita. Ella es una de nuestras parteras. Va a hacer entrega de un rebozo para que ella también pueda cobijarse, pueda abrigarse con esta indumentaria tradicional para nosotros. Ari, shinami kaparka, katikta ñakupi charipanchik mashi Alfonsito Ulagata, paypa ñawpaman yalishpa kakripan mama Josefa Flores, paytapish ñawpaman yalipachun nishpa nipanchik. Compañerita, mantenga pacha ukumanta, y shinallata compañera Josefa Flores. También pacha ukumanta mamakupash, paypash mama parterami kapan, kaymi asha karanakuta rikuchikripan mama Josefa Flores. Shukllatukushpa shamupashkankichik, Dios lo pagui, ñukanchikpa chayra kakkunami kapan, ñukapash kayta kapanimi, pachamamakunawanmi allanta shimikushpa rikupani. Ñukanchik Otavalo ukumanta katanmi ashakuta urmachishpa rishkapanchik. Y kaykuta kachika ama urmachishpa ashtawan shinchiyashpa, kunan wiñaykuna ashtawanta yachakushpa rishpa alli kapankichik, manachu, ñukanchik tukuy llaktakunapi, runa llaktakunapi, tukuy ladokunapipash shinchiyarishpa katinakunkapa ñukanchikmanta. Pagui mamitaku, kikinpa yachashkakuna tukuy alli kapashkanka, Dios lo pagui, tukuy warmikunapash, kikinpash kayta chaskiripay. Chashnami karashpa kanakupakun, reconocimiento layakunata, nachu? A ver, cuidado, cuidado, cuidado. Ashtawan pachaka partepika llakirishpa ña mayoryashpa paykuna rinakupan, paykuna kapashka ñukanchik wawakuta kay mundoman apamushpa, shinallatak paykuna wachak mamakunatapash y hampishpa kawsak mamakuna kapan, pero ña shina kapan, cada punlla punllayanchik, punllaka ña yanka yalin, cada punlla ñukanchikpash ukuman rinakunchik. Chaykumanta kay mama Josefinaman kaykuta maski mishkillaku shimikupi churapanki, mamita, ñukanchik tukuylla kay ñukanchikpa warmi tantanakuypa shutikupi, nachu? Shina kashpaka katipashunchik, Dios pagui, nachu? Mashi Martha Arotingo. Maski kaykuta, anchanakuta, kunuklla puripanki, killparishpa, imashama ñukanchikman yachaykunata sakipashkanki, shinallata ña kikinkunapash yusulpagui nipanchik kikinkunapa yachaykunata ñukanchikpa sakishkamanta. Ama kichushpa kapanchikchu, ña kutin ñukanchikpa mamakunata katishpa ña kutin. Shinallata ñawpaman yalipay mashi Oscar Santillán. Paymi mama Francisca Saavedraman asha karanakuta rikuchikripan. Ñuka partemantapash kaypi kay warmikunapa tantanakuypa shutipi ñukatapash kimichishpa watantin shamushka kan, kariku kakpipash warmi ukupi yachachishpa cuenta aylluyachishpa kimichishka tiyashkamanta ninanta kushikushkani mama Francisca, y ranti kay wiñak wawakunamanpash, imasha ñukanchikwan shina paktalla rakirishpa shamushka, cuentapi tomashpa shamushka, chashnallata paykunamanpash chay yachaykukunata muyuchipanki, muyuyachipanki nishpa, kay warmi tantanakuypa shutipi, kay ñukanchik runa tantanakuy kay Cotacachipa shutipi, tukuylla kaypi kak yachak mamakuna, yachak taytakunapa shutipi, hawa pacha kawsay vida, ñukanchik kawsay mamapa shutipi kaykuta chayachipani, kaykuta hapipanki mama Francisca, kaykuta karapanchik. Ñukanchik mama Francisca. Shinallata. Bueno, ahora tenemos a la compañera Judy Flores de la directiva de Hampi Warmikuna. Bueno, compañerita, a nombre igual tenemos que agradecer mucho a la organización igual que nos ha acogido. Kay Hampi ukupi tiyarishkamanta contento, kushikushka shamushpa, kaypikuna purishpaka, mashi ima nishpapish purikushpa, Tayta Diosito kushichiwarka, contento purikurkani. Kunan puritapish mana ushanika, mamitakuna, taytikukuna, purita na ushaymanta wakani, wawakunata molestashpa cuenta, wawakunata acompañaway nishpa shamukuni, mamitakuna, watakunakaman ña na kawsarinka. Shitashpa ririnka, ñuka purishka, ñuka purishka hampi wasita shitashpa ririnka, llakilla kani. Ay, Dios solo pay. Nosotros tenemos que dar un agradecimiento igual profundo y un Dios le pague a la organización de la UNORCAC, a quien pertenecemos y ahí nos hemos formado. Son muchos años, igual que yo le conozco a la compañerita Francisca. Hemos estado en la lucha constante y pienso que lo tiene muy merecido. Y que Diosito le bendiga con muchos años para que vaya dejando toda esa sabiduría que tiene ella. No se vaya llevando, porque es algo muy importante, igual que vayamos heredando lo de nuestros padres. Muchas gracias. De igual manera, la compañera Magdalena Fueres, del Comité de Mujeres de UNORCAC, entrega simbólica de gozo para la mamá Francisca. Importante en este instante, muchas gracias a todas y todos quienes participaron de este reconocimiento y por la trayectoria a las mamás parteras. Mama Francisca Saavedra, mama Angelina Chusquillo, mama Josefa Flores. Bueno, agradecer a las compañeras. Nos gustaría reconocer a cada una de las parteras. No solo son tres, son muchas compañeras. Y ojalá podamos también hacer eso poco a poco. Y agradecer nuevamente por todo ese acompañamiento. Si hubiera más, pudiéramos dar más. Pero hacemos de corazón y ojalá poquito a poquito a las más parteras. No solo son ellas, sino hay muchos más. Muchas gracias a nombre del comité. Katipika charinchikmi mama Anita, kaypi kawashpa kadrita. Seguidamente tenemos la intervención de mama Anita, quien nos va a cantar, ¿no? Deleitar con su canto sobre los cantos tradicionales que las mamás parteras practican hasta el día de hoy en todo este ritual del parto. Dios pay kaypi kashka compañerakuna, tukuylla kaypi trabajashpa kawsashkanchik. Ñukanchikka charishkanchikmi, 31 añota charishpa ñukaka yaykumushkani. Chaymantapacha tukuy ima ayudana kakpipash puripashkani, llukshipashkani, imakuta rurana kakpipash ñukanchik familiapura, ayllupura shina tukuy maymanta mamakuna, maymanta taytakuna, yachak mamakuna, yachak taytakuna, tukuytami ñukanchikka rikushpa katishpa, ñukanchikpura tantanakushpami hampi yurakunatapash kaymanta chaymanta parlanakushpa, y hampikunataka tantachishpa, ñukanchik cada uno ña hampinkapak ushayta charipanchik, ñukanchik wiksayuk mamakunata. Chichu mamakuna nina kanka, chichu mamakunataka primero chusku killa o pichka killamantami paykunaka según wawakunami kan, wakinka na mikuy ushashpa kuyaypa purin, chaykunatapash ñukanchikka hampikukunata mandapanchik, y ña kutin chirimanta kuyaypa purinakun, chaykunatapash hampikukunata watachipanchik o upyachipanchik, shina ñukanchik ayudashpa shamunakupashkanchik. Chay kashkamanta kunanka ñukanchik ña punllakuna mirashpa, chishashpa rinakunchik. Chay kaymanta kunan hora ñuka nietami ñukaman antikas ayudashpa katiwakun, chaymanta paywan shamupashkanchik. Chaymanta kunan kay ñuka cantakripani, tukuyllakuna alli kakpi na alli kakpipash uyapan shinachu. Chaymi kan ñukanchik kay warmikunapa canción, ay, kayka arpa tunumi kan, na yanka tunuchu kapan, arpapi bailana tunumi kapan. Arpata tukapay, Masilene. Arpata tukapaychik, utsalla arpawkunami charishpaka. Chaynitaka sukuyan, washataka pukayan, hayayan. Chaynitaka pukayan, wash-, chaynitaka sukuyan, washataka pukayan, hayayan. Alaburu lomapi pichi buru kanta hun hayaya. Alaburu lomapi pichi buru kanta hun hayaya. Takta Y ¡Que viva provincia Imbabura! ¡Que viva Santa Ana de Cotacachi! ¡Que viva comunidad San Pedro! Ari, sumakmi kaparka, yupaychanchik mama Anita. Shinallata katipi kacharinchik presentación de la Escuela de Formación por parte de Marta Arotingo de Jambi Warmikuna. Martita va a hacer la presentación de todo lo que es el contenido de la Escuela de Partería. Alli chishikuta charipanchik, ashtawanpash tukuylla ñawpaman tiyanakukkuna, mashi Gary Espinoza, ñukanchikpa organización Mama Llakta ukupi, Ecuador Mama Llakta FENOCINpi ñukanchikta ñawpaman pushak, mashi Verónica Polis, Fundación Terre des Hommes, paypash kumpashpa shamupashka, yupaychanchik. Ashtawanpash ñukanchikpa ñawpaman pushak, tayta Alfonso Oyagata, Jambi warmikunata ñawpaman pushak, shinallata yupaychanchik nipanchik tukuy shunkumanta, ashtawanpash mashi Diego Perugachi, ama kichushpa kapankichik, ñukanchik mama organización kati pushak kapan, Imantag llaktamanta, shinapash payka ñukanchikpa ima rurashkakunapipash kaypi kapashka. Chaymanta yupaychanchik nipanchik tukuy shunkuwan. Mama Jampiri Pacha organizaciónmanta paykunapash kayman kumpamushkamanta. Shinallata mashi Oscar Santillán, paypashmi ñukanchiktaka ñanpi churashka kaparka, ñukanchiktapash yachachik karka, ñukanchik partera mamakunatapash kumpashpa kapashkamanta yupaychanchik nipanchik, paymi kapan Fundación Pakarinka Sisari, Agato llaktamanta, chaymanta yupaychanchik nipani, mashi Oscar kaypi kumpashkamanta. Mashi María Isabel Yánez, pay kapan directora Escuela Savia Materna, paykunapash yachakunakun shinallata kumpashpa kankapak wiksayuk mamawkunata, chaymanta yupaychani nipani kayman kimirishkamanta. Mashi Diamelita Gallegos, paypash ñukanchikpa Cooperativa Santa Anita, paykupash kunan kaykunata yachashpaka kumpamukrini yachankapak imashama, imapi yanapayta ushashun nishpa paypash shamupashka. Chayka kaypi uyachishpa kagripanchik, imakunata rurashpa kagripanchik. Mashi Judy, paypash kapan directivamanta, maski asha llakita paypa ayllu ukupi tiyarishpapash, kunanka kumpamushami nishpa shamuwakpi, ñukanchikpash kushijushka kapanchik. Mashi Judy, yupaychani, mashi Zoilita, yupaychani kikinpash kumpamushkamanta, directivamanta, y tukuylla mama parterakuna kayman shamushkamanta, yupaychani nipani. Ashtaka, ashtaka shunkumanta yupaychanchik nipanchik. Imata kay Escuela de Formación de Partería Ancestral nishpa nipanchik, nachu? Unanchu mamakunata kutin o mana kashpaka pakarichik mamakunata ashtawan wiñachishpa kagripanchik. Ñukapaka hatun, hatun, hatun muskuymi kapan, ciertopash. Ñukanchik mamakunata rikupanchik, ña mayoriyashpa ripan. Paykunaka ñukanchikpaka mama cuidashna kaypi, ña imashama mashi Magdalena niparka, tantachishkamantaka kaypi kapashkanchik, tantachishkamantaka kaypi tukuymantallata yachajurishpa kapashkanchik, nachu? Chashnapillata ñukaka yachajushkani, yupaychani nipani, kaypi ñuka mamitapash tiyajupan, mama Luzmila Morán, paykupash ñukamanka ñanta katichishpa ñanpi churashpaka kunankaman katiriawan. Shinallata kay escuela kachun munanchik. Na kagripanchu, wakinpika capacitación yuyayman tiyashkakunami kaparka. Chaykukunamanta wakinkunaka anchurichishpa kaparkanchik. Kaypika imashama mama Zoilapa shimipi katipashun. Kaypika shinchiyarishpa, katiriashpa, mana yankata shuk ishkay punllapalla kapanchu ñukanchik kuytsawakuna. Kaypika watan watanmi kaymanta wichayka katishpa kana kanchik. Na shuk, ishkay, kimsa tallerkuwanka ña partera kani nishpaka na karipankachu. Paykunaka unay watakunatami shamushka kapan. Unay watakunata ña pakalla pakallapash ña llakta ukukunapi yanapanakushpapash ña kipallamanka organización ukupi paykuna ña kayman kimirishpa ñukanchikta tantanakuchishpa kakpi maski partera kani nitallapash usharishka tiyapan. Chaykutaka na kunkana kapanchikchu, ñukanchik kuytsa wawakuna, wiñak kuytsakuna, tukuy shunkuwan nipani, kaypika ñukanchikka shinchiyarishpami kankapak kikinkunatapash kayman tantachimunakunchik. Kikinkunapi shunkuta churanakupanchik. Na yankata kaypi yachakuni ni tukushpalla kipallamanka ladoman rinkapakka na kapanchu. Ñukanchik organización, mama organizaciontapash shinchiyachinkapakmi kapan. Ñukanchikpak UNORCAC, ñukanchikpak Comité Central de Mujeres y ashtawanpash ñukanchik Organización de Salud, Consejo de Salud Ancestral, Consejo Indígena de Salud Ancestral Hampi Warmikuna, UNORCAC ukupi tantanakushka kanchik. Paykunatami shinchiyachina kanchik. Imashami kikinkunapash rimarikunata chariparkanchik, kaynallata ña kikinkunawan tapurkanchik, imashpata munanakunkichik, imatata yuyankichik. Chashnakunapi ña uyashka kipami kikinkunaka akllay tukushka kapankichik. Chaymanta kunan kay punllapi nipani, kuytsa wawakuna, ama pukllashpa kaykumanka yaykumupankichikchu. Tukuy shunkuwan ñukanchik kikinkunapi confianzata churapashkanchik. Kayka confianzata sakipashkanchik tanto organización, tanto kay rurakkunapi. Chaymanta kay escuelakuka imashami niparkanchik, 3 watakumi yachakuykunapika kallari kagripanchik. Chay kallarishka kipaka ña kikinkuna asha asha ña llukay kallarinkapakka ña kutin shuk mama parterakukunawan kumpay tukushpami kagripankichik. Kaymantaka ña asha asha kumpay kumpari kagripankichik paykunawanpash y chay kipapash ña paykunatami yanapashpa kagripankichik. Chaymanta, ñukanchik warmikukuna, ama ladoman sakipankichikchu. Kunan ña kunan kaypi ninakunchik, kallarikta raymita rurapanchik, ¿no es cierto? Y chaymantami kunanka ñukanchik kay punllapi tiyanakupanchik. Tanto mama parterakuna, ña puntamanta shamuk mama parterakuna, kunan mushuk ña kaypi yachakunkapak munakkukuna, ñukanchikpak mama parterakukuna, ña asha asha ñana kay organizacionman ñana shamukkuna, pero na paykuna na munaymanta, sino que ña mayoryashpa katin. Chaymanta kunan kay punllapi paykunatapash shina asha maski chaykarinpash anchanakutallapash rikuchishpa kanchik. Shinami kana kanchik, warmikukuna, mayman yaykunkapak rishpapash imakutallapash rikuchishpami rina kanchik, na yankata ririnchu. Entonces chaymantami kunan kaykukunapika kallarimanta rikuchishkanchik, imashami ñukanchikpak kawsaykuna kan, nachu? Kallarimanta rikuchinakunchik, imashami ñukanchik kana kanchik. Chaykukunataka shunkupi hapishpa, shunkupi charishpa, ama hichurishpa kankichikchu. Chay yachaykukunataka kikinkunaman rikuchinakunchik tukuy shunkuwan. Na kikinkuna kipallaman millanayachishpa ashta kaykunataka nirinakun nishpaka ama kapankichikchu. Kaykukunataka shunkupi churashpa ama kunkashpa kapankichik. Muy buenos días a todas las autoridades. Me voy a permitir también un poco hablarles en español para que puedan un poco conocer sobre la escuela. Como les mencionaba, primero agradecemos a quienes nos han acompañado en la mesa directiva. Estamos escuchando a la señora Martha Arotingo, quien nos comentaba o mencionaba cómo estaría funcionando lo que es la escuela de partería, ¿no? Menciona que toda la educación se impartirá a partir, mejor dicho, por 3 años. A partir de los 3 años concluidos en la escuela de partería, quienes hayan culminado ya estarán acompañando a verdaderas parteras como asistentes para ir aprendiendo ya en la práctica, esto después de 3 años. Este es el inicio. Vamos a tener caídas, vamos a tener tropiezos, vamos a tener piedras. Muchas van a querer desanimarnos, vamos a querer desanimarnos. Pero recuerden que la confianza que nosotros hemos depositado en cada una de las que han sido seleccionadas para que comiencen este nuevo reto ha sido de corazón. Ha sido la confianza desde el corazón, porque si confiáramos desde la cabeza, estuvieran otras personas tal vez. Esta confianza espero yo que no nos vayan a defraudar también, porque hoy hemos visto toda una gama de sanadores, hemos visto toda una enseñanza. Hoy hemos tenido muchas enseñanzas en este día. Hemos comenzado con un ritual, hemos tenido cantos de sanación, hemos tenido una reciprocidad ante nuestras hermanas, ¿sí? Ante nuestras madres, ¿no es cierto? Que están ahora bastante mayores, que nos han entregado su vida, que han entregado su vida a su comunidad, a la organización, ¿sí? Y no tenemos que olvidarnos de ellas, porque ellas son la sabiduría, son los libros que tal vez no podemos leer, ¿sí? Pero ellas son a quienes tenemos que seguir apoyando y acompañando. La escuela de partería no es una capacitación que muchas pensaron que va a ser de 2 días, de 3 días, de una semana o un mes. Esta escuela es una escuela y es una escuela para la vida. Es una escuela que vamos a encaminarnos ahora con una formación tanto teórica, práctica, mínimamente de 3 años, ¿sí? Eso va a ser el primer inicio, ¿sí? El primer caminito. Ya ustedes van a tener las pequeñas bases y van a empezar, ¿sí? Y en este inicio vamos a estar nosotras también acompañándoles, porque este es un camino de servicio, un camino de amor, ¿sí? Este para nosotros como Consejo de Salud Ancestral es un nacimiento, ¿sí? Es un nacimiento que ahora se ha visto como una flor que se está abriendo ahora. Ustedes, pues de esa forma vamos a tener y vamos a cuidar a este guagua que acabamos nosotros de tener, ¿sí? Y este guagua que acabamos de nacer, pues para nosotros, ¿sí? Tanto como organización y para la sociedad, esperemos que pues sea de buen camino. Nosotros estamos ahora poniendo todos los esfuerzos, ¿sí? La organización está poniendo todos los esfuerzos. Y aquí a las fundaciones y organizaciones que nos acompañan, pues que esperemos puedan también echarnos una manito. Y aquí también tenemos a nuestro compañero presidente de la FENOCIN. Recuerde, compañero, que los saberes ancestrales son pilares fundamentales y base para nuestras comunidades, para nuestros territorios, ¿sí? Y ahí yo también pedirles a ustedes que podamos expandir esto a nivel nacional, compañero Gary Espinoza. Este también quisiera que sea un compromiso desde ustedes y que podamos tener los esfuerzos y que podamos tener los recursos. Sabemos que con esta ceremonia que hemos hecho estamos abriendo este camino, este camino para que otra gente también pueda interesarse y apoyar. Ahora, ustedes, compañeras, también, vamos ahora ya, quisiera que las compañeras que van a ser estudiantes en esta escuela se pongan de pie para que las conozcan y la sociedad y la gente que aquí está ahora pueda reconocerlas donde quiera que estén y que sepan que son parte de esta formación, ¿sí? Por favor, quisiéramos, pues, de que se pongan de pie para que puedan conocerlas. Vamos a conocer quiénes nomás se han inscrito en esta escuela de partería, ¿no? Se están poniendo de pie quienes están participando ya. Sí, por favor, todas las compañeras nos ponemos de pie quienes somos parte de esta formación. Vamos a ponernos de pie quienes somos parte de esta formación. Mayta yachakunkapa shamurinchik kay escuela ukuman, shayarishpa kapashunchik. Paykukunami kapan. Ñawpakman yalipay, mashiku. Estamos viendo quiénes se han inscrito a lo que es la escuela de partería y llevarán un proceso de 3 años para ir aprendiendo este gran labor y luego ir ayudar a la sociedad. Mayhan kaypi kashkakunata kunan riksishpa kapay, mashikuna. Paykunami ñukanchikpak kipallaman katik wawakuna kapan, nachu? Kipallaman paykunami ñukanchik llakta ukukunapi yanapakkuna kapan, nachu? Shina kashpaka, paykunaman kunan kay punllapi yupaychaychi nipanchik kaypi, ñukanchikpak organizacionpi kimirishkamanta, ñukanchikpak organizacionpi paykunapash krishkamanta, nachu? Shina kashpaka, tiyarita ushapankichi, kutin mamakuna rishkata. Aparte de las personas que estarían recibiendo este, mejor dicho, quienes se han inscrito a esta escuela de formación de partería. Kaykunaka wakinpika lukakunashna rimanakuncha nishpapash kayta ushapankichik. Kaypika pikunata yachachikkuna kakripan? Ñukanchikpak mama parterakunallata. Paykunami yachachikkuna kakripan. Ña kayashpa kakripanka mayhan yachachikkunata shuk shuk, imashinami ninchik, kimsa wata tiyan. Kimsa watapika tukuyllatami kikinkunapa yachakushkakunataka riksichishpa, kutichishpa kakripankichik. Chaykukunapami ñukanchikpash kunanku esfuerzokukunata ruranakupanchik, maskanakupanchik, kikinkunamanpash yanapashpa kankapak, kikinkunapa riksishkakunata ñukanchikman kutichishkamanta. Como les decía, ellas van a ser las nuevas compañeras que van a formarse en esta escuela. No están todas ahora, ¿sí? Algunas se excusaron por no estar. Sobre esto también decirles que esto es una escuela autogestionada. Nadie hasta ahora nos está financiando con dinero, que muchas veces se piensan que los proyectos se comienzan con dinero nada más. Y por ese pretexto no hemos logrado iniciarlo más antes. El pretexto de que no tenemos dinero, no tenemos dinero, es que para eso necesitamos dinero. Hoy estamos demostrando ante la sociedad que la voluntad, sobre todo, de seguir manteniendo, de seguir sosteniendo este conocimiento, pues se está gestando. Ahora estamos pariendo este nuevo proyecto, ¿sí? Este proyecto que esperemos que muchas de ustedes, de los que están aquí, puedan apoyarnos y puedan comprometerse para que podamos seguir creciendo. La escuela va a durar 3 años como una formación teórica práctica. Sin embargo, ese es el inicio para una formación de toda la vida. Esta es una formación para toda la vida. Sabemos que en el camino nos encontraremos con muchos tropiezos y esperemos que en esos tropiezos podamos ser acompañadas y apoyadas por cada una de las compañeras parteras también, por cada una de las organizaciones que nos acompañan en este momento y también por cada una de ustedes, estudiantes también, ¿sí? Eso es lo que nosotros queremos un poco presentar. Así es, amigos, amigas. Ante la sociedad, hemos estado aquí acompañando a lo que es la inauguración de la escuela de partería aquí en Cotacachi. Hemos visto cómo se ha realizado primeramente un pequeño ritual con todos los presentes. Se han hecho lo que es homenaje a adultas mayores quienes han sido parteras también de las diferentes comunidades. Hemos tenido unos momentos de música con Lenin Alvear. Asimismo, vimos también cómo quienes estarán participando en lo que es dentro de esta escuela, ¿no? Nosotros nos vamos despidiendo ya de esta transmisión en vivo, amigos, amigas. Muchas gracias a quienes nos han acompañado. Su expectativa sobre el curso de parteras. La compañera es de la comunidad de Nariño. Vamos a escuchar una expectativa de lo que esperan de lo que es la escuela de partería, ¿no? Alli punllakuta charipaychik, tukuylla kaypi kashka turikuna, ñañakuna, ñuka shutimi kapan Bianca Guaychico, Morlán llaktamanta shamupani, parroquia Imantag. Ashtaka kushikushka kani ñuka kay escuelapa parte kashpa, rikushkanimi ñukanchik llaktakunapika ashtaka ministirishka kan kay yachaykuna. Imasha ñakalla nirka shuk mama, ñukanchik pampakunapi tiyan shuk shuk hampikuna, shuk shuk plantakuna, pero mana yachaymantaka hallmakushpa ima, mana alli kiwachu nishpa, pilashpa anchuchinchik, shitanchik. Pero rikukushkani ñukanchikkuna chayra wiñakuk kuytsakuna, wamrakuna imapaklla chay plantakuna sirvikta yachashpaka ocupanchikmanmi, chaykunawan ñukanchik familiakunapillata, ayllullaktapillata hampishpa yanapanchikmi. Shinashpami ñukaka kaypi rikushkani chay necesidadta kay escuelapi parte kankapak. Wakinpika ñukanchik chayra wiñakuk wamrakuna, kuytsakuna ninchik más fácil kan farmaciaman rinkapak, pastillata rantinkapak, upyankapak, pero mana ñukanchik. La compañera estaba mencionando cómo el hecho del desconocimiento dentro de nuestras comunidades mismo tenemos lo que son las plantas medicinales, ¿no? Pero por el desconocimiento no las usamos, más bien vamos a farmacias, dice, lo que es lo que se les hace más fácil. Más bien que cambie esta forma en las comunidades y se ocupe más lo que son las plantas medicinales, ¿no? Bueno, amigos, amigas, eso ha sido todo por nuestra parte, quienes están atentos a la señal de APAK TV, también a la señal del canal de YouTube APAK Otavalo. Hemos estado aquí acompañando un poco lo que es la inauguración de la escuela de partería aquí en Cotacachi. Vimos cómo se inició con un pequeño ritual, se hizo un homenaje a parteras. Estamos viendo ahí justo enfrente unas bandejitas con comida, víveres. También se les regaló unos rebozos. Tuvimos un pequeño momento musical también. Y también vimos quiénes estarán siendo partícipes dentro de esta escuela. Amigos, amigas, de mi parte me despido. Ha sido un gusto pasar con ustedes. Espero hayan compartido esta transmisión en vivo, que así es como nos pueden apoyar. Denle me gusta, denle un like. Esta es una transmisión simultánea en lo que es el canal de YouTube APAK Otavalo y también asimismo en la página de Facebook APAK TV. Un gusto estar con ustedes. Edison Manala ha estado compartiendo estos momentos con ustedes. Hasta la próxima. Y que, pues, cada vez seamos mejores personas en la sociedad, en la comunidad, y estemos dispuestos a aprender de todo y compartir de lo poco que podemos saber. Y, pues, muchas gracias y todos seamos bienvenidos. Mashi Aidita nikapan, Cercado ayllullaktamanta, ¿no? Alli tutamantata charipashunchik mashikuna, shinallata shuk shuk llaktamanta shamuk mashikunata, yachakuk kuytsa mashikuna, alli shamushka kapashunchik. Ñuka shutimi kapan Aida Gladys Caranqui. Ñukami comunidad del Cercado llaktamanta shamupani. Ashtawan alli kushikushka kapani, nachu sumaklla ñukanchikkunata sumaklla yachakushpa katina yuyaykunawan paykunaman kunamushkanchik. Ñukanchikpash yachakushpa kipa punllakunapi